Tomɛ fí ɔ́, un yi jɔmɛhún j'ayǐtɛn bó yi kpé Mawuxóɖɔtɔ́ sín gbɛ̌ta ɖé bɔ yě wá bó ná kplɔ́n Mawuxó mɛ ɖo fí. Ée mǐ jɛ dɔ̌n é ɔ́, mǐ mɔ nyɔ̌nu ɖokpó, Royaume-Uni tomɛ dɔ̌n wɛ é gosín, bɔ mɛ ɖé tíin, bɔ mɛ énɛ́ ɔ́, é mɔ ɛ ɖo adɔ̌kéjénúgbɛ ɔ́ mɔ sín atɛ ɖokpó jí bɔ è nɔ ɖɔ xó nú mɛɖé bó nɔ́ ɖɔ mǐ ná da mǐɖée sín xó ɖo dɔ̌n bɔ fínɛ́ wɛ é mɔ ɛ ɖe. Bó vɛ́ sín gbɛtɔ́ jɔ gbɛtɔ́ wɛ sín ɔ́, nya énɛ́ ɔ́, é yí akwɛ́ tɔn lǐvi nabí ɖé. É kpé ǎ, bɔ é lɛ́ ní dó jɔmɛhún bó wá dě bónú è nǎ mɔ yěɖée bónú émí ná kpɔ́n nǔ ɔ́ bó ná bló xá ɛ. Bɔ nǎwe tó dó jɔmɛhún bó wá dě bó wá ylɔ́ ɛ ɔ́, é sɔ́ mɔ ɛ ǎ mɛ, bó ya avǐ gbe nɛ́ xwé ká ŋgɔ bó kplá ɛ sɔ́ yi ɖó jǒnɔyítɛn ɖokpó, bɔ é sú axɔ́ lo dɔ́ amlɔ. É nɔ gbe wɛ yě nɔ́ sá dó tomɛ nú yě hǔn.